Нет, не меняет. Сейчас, сейчас, это просто отклик. Вот так, да. Так, хорошо, да? Да, хорошо, хорошо. Задерживается. Добрый день, уважаемые коллеги! Коми республиканский институт развития образования рад приветствовать всех участников вебинара, который посвящен сопровождению традиционного конкурса «Коми велӧдысь». Данный конкурс уже проводится третий раз, и нам очень важно, что сегодня мы с вами будем обсуждать вопросы не только сопровождения конкурса, но обсудим и идеологию традиционного конкурса, обозначим те цели и задачи, которые стоят перед потенциальными участниками конкурса. Первоначально я бы хотела вас проинформировать, что Министерство образования, науки и молодежной политики Республики Коми издало приказ от 15 марта 2018 года номер 214 об организации и проведении республиканского конкурса «Коми велӧдысь». В состав организационного комитета входят представители Министерства национальной политики Республики Коми, межрегионального общественного движения «Коми войтыр», представители нашего института, а возглавляет оргкомитет Казакова Татьяна Николаевна, начальник отдела развития общего образования и воспитания Министерства образования, науки и молодежной политики Республики Коми. Нам очень важно до вас довести информацию, что организационно и методически сопровождает конкурс от нашего института лаборатория развития этнокультурного образования и лаборатория национальных проблем дошкольного образования. Вы все хорошо знаете наших экспертов, профессионалов, Татьяну Владимировну Якубив. Татьяна Владимировна приветствует всех вас, и Зою Васильевну Остапову. Конечно, от себя лично хочу пожелать потенциальным участникам конкурса реализовать все свои профессиональные возможности. Мы ждем вас именно как уже участников очного этапа в апреле, в мае этого года. И нам, конечно, очень важно сегодня представить весь регламент нашей совместной работы. Мы хотим ещё вас проинформировать, что, конечно, очень важно, что в прошлом году мы так профессионально, качественно провели конкурс, то, что наши победители достойно выступили и на федеральном конкурсе, конкурсе мастер-классов учителей коми языка, литературы и воспитателей. И федеральное жюри очень высоко оценило конкурсные материалы наших победителей именно республиканского конкурса, Елены Михайловны Бутариной, которая заняла второе призовое место на федеральном уровне, и материалы Алёны Анатольевны Супряткиной, которая заняла третье призовое место. И мы очень надеемся, что наши участники, участники 2018 года будут такими же успешными. И мы желаем вам сегодня погрузиться в материал данного конкурса. И я очень надеюсь, что вы сегодня можете задать вопросы, которые вас интересуют, нашим экспертам. Вы видите сегодня наших экспертов, которые будут сопровождать ваше участие. И, конечно, мы сегодня устанавливаем с вами, благодаря данному вебинару, обратную связь. Нам очень важно знать, кто принимает участие в вебинаре, поэтому мы просим вас в нашем чате себя обозначить. И, коллеги, не стесняйтесь задавать профессиональные вопросы. Наша задача сегодня — как можно лучше и качественно проинформировать вас о ходе подготовки и сопровождения данного важного конкурса. Коллеги, желаю вам удачной работы. Встретимся уже на очном этапе. Спасибо. И, коллеги, я передаю слово Татьяне Владимировне. Татьяна Владимировна, вы сейчас будете вести вебинар, да? Да. Коллеги, удачи вам, спасибо. Бур лун, видза оланныд, пыдди пуктана велӧдысьяс. Зэв нимкодь, зэв нимкодь, мый аддзинныд кад, локтінныд, и босьтчинныд кывзыны миянлысь тайӧ вебинарсӧ. И, наверное, колӧ медводз висьтавны сійӧ, кутшӧм ногӧн сёрниыс миян талун артмас, да? Медводз висьталам конкурс нуӧдӧм йылысь. Содтӧд информация кутшӧмкӧ, гашкӧ, кутшӧмакӧ торъялана кольӧм восяысь. А сэсся нин помланьыс кутасны сёрнитны кольӧм вося конкурсантъясӧс донъялысьяс. Мыйӧ, ну вот, бара жӧ нӧшта ӧтчыдысь пасъя, мед ті эськӧ гижӧдчинныд, кутшӧм муниципалитет, кутшӧм кар, школаысь коді кывзӧ вебинарсӧ. Миянлы окота тӧдны, кутшӧм кар, районъяс пырӧдчӧны, и кодлы интереснӧ, шуам, тӧдмавны тайӧ конкурс йывсьыс. Мый колӧ шуны, мый таво конкурсӧ кольӧм вося дорысь вермасны нӧшта пырӧдчыны и, рочӧн кӧ шуны, педагоги дополнительного образования. Татшӧмсӧ ми вӧчим медводдзаысь. Таӧдз миян пырӧдчисны конкурсӧ сӧмын коми кыв велӧдысьяс да садикын уджалысьяс, воспитательяс, коми кыв велӧдысь, воспитательяс, таво нӧшта и дополнительное образование нуӧдысьясӧс тшӧтш ми босьтім. Кыдзи кольӧм во, конкурсыс артмӧ кык юкӧнысь: заочнӧй да очнӧй. Заочнӧй чупӧдӧ колӧ медводз прӧйдитны тіянлы электроннӧй регистрация. Ставныд, наверное, лыддинныд зэв сюся положениесӧ. Положениеын гижӧма, мый колӧ март 30-ӧд лунӧдз прӧйдитны электроннӧй регистрация. Тайӧ, дерт, миянлы коланаджык, мед ті тайӧ лунӧдзыс пасйысинныд, коді пырӧдчас конкурсас. Но кутшӧмкӧ помка вӧсна кӧ ті энӧ удитӧй 30-ӧд лунӧдз, вермас лоны, и ми восьсӧн колям тайӧ ссылкасӧ апрель 6-ӧд лунӧдз. То есть асланыд сразу пасйышталӧй, мый апрель 6-ӧд лунӧдз позьӧ прӧйдитны электроннӧй регистрация, и тайӧ жӧ лунӧдзыс ми виччысям тіянлысь уджъяснытӧ. Кутшӧм уджъяс колӧ ыстыны? Тайӧ эссе «Мои методические находки». Юалӧм, наверное, сувтӧ рочӧн али комиӧн колӧ гижны. Видзӧдӧй асьныд. Гижанныд кӧ рочӧн, бурджык нин лоӧ сы могысь, гашкӧ, лоанныд вермысьӧн, и тайӧ нин тіян лоас дась эссе, медым мӧдӧдны Москваӧ. Но гижанныд кӧ и кокниджык кӧ тіянлы гижны комиӧн, ми тшӧтш босьтам и видлалам. То есть видзӧдӧй асьныд, кыдзи тіянлы лӧсьыдджык, кыдзи тіянлы бурджык. Мӧдтор, мый колӧ ыстыны, тайӧ авторскӧй разработка, авторскӧй методическӧй разработка. Кутшӧм удж, видзӧдӧй тшӧтш жӧ асьныд. Вермас лоны рабочӧй тетрадь, вермас лоны кутшӧмкӧ программа, вермас лоны технологическӧй карта либӧ уроклӧн конспект и сідз водзӧ. То есть кутшӧм эм тіян ас вӧчӧм уджъяс, найӧс и ыстӧй. Коймӧдтор, мый миянлы колӧ заочнӧй чупӧдын конкурсӧ пырӧдчӧм вылӧ, тайӧ видеофрагмент. Уроклысь колӧ снимайтны 10 минута видеофрагмент. Гӧгӧрвоана, мый уна школаын ӧні мунӧ либӧ карантин, либӧ каникулъяс. Сы вӧсна видеофрагмент ыстыны тіянлы позьӧ апрель 12-ӧд лунӧдз. Тайӧ бара жӧ положениеын, гашкӧ, срокыс оз лӧсяв, мед тіянӧс оз повзьӧд, мый ті онӧ эштӧй, онӧ удитӧдчӧй сійӧ кадас, ми сроксӧ неуна вештім. Пасйыштӧй, апрель 12-ӧд лунӧдз позьӧ ыстыны миянлы видеофрагмент. Видеофрагментсӧ позьӧ пыртны миянлы флешкаӧн, ӧтикӧ, позьӧ ыстыны ссылка, тадзи лоӧ бурджык. То есть ті пуктанныд сійӧс, гашкӧ, Ютубӧ, именно эм сэтӧні сэтшӧм опция для просмотра только миянлы. И сійӧ ссылкасӧ, кодӧс ті пуктанныд Ютубад, миянлы ыстанныд. То есть ми асьным нин скачивайтам либӧ видзӧдам Ютубысь. Тадзи и миянлы кокниджык, и тіянлы. Вермӧ лоны, мый электронкаӧн оз мун, либӧ ыджыд вес пондаыс оз пысассьы бура. Татшӧм ногӧн ми таво думыштім вӧчны. Нёльӧдтор, мый колӧ заочнӧй чупӧдын, тайӧ аналитическӧй справка. Асланыд удж йылысь аналитическӧй справка. Юасьӧны, колӧ сійӧс заверяйтны, пуктыны печатьяс, тайӧ абу быть. Пуктанныд кӧ, лишнӧйӧн оз жӧ ло. Но и витӧд, тайӧ колӧ, значит, заявка, электроннӧй заявка и бур мича лӧсьыд фото, качественнӧй фото. Сы вӧсна мый тіян материалысь ми кутам дасьтыны информационнӧй бюллетень сэтшӧмсянь, и мед вӧлі кӧ фотографияныд вӧлі сэтшӧм лӧсялана, официальнӧй, абу, гашкӧ, дзик паспортысь, но мед вӧлі абу любительскӧй фото, а сэтшӧм портрет нога, лӧсьыдик, аккуратнӧй фотография, потому что тіянлысь фототӧ ми пуктам стенд вылӧ конкурс нуӧдігӧн и сідз водзӧ. То есть мед гӧгӧрвоанныд, кутшӧм колӧ фото. И квайтӧд, тайӧ миянлы колӧ согласие на обработку персональных данных. Татшӧм корӧмыс ӧні быдлаын, быд конкурс дырйи, и тшӧтш миянлы тайӧ бумагаыс колӧ. Так. Вот. Апрель 12-ӧд лунӧдз став тайӧ материалыс миянлы воис. Ми найӧс чукӧртім, сетім донъялысьяслы. Донъялысьяс видлалӧны апрель 16-ӧд лунӧдз. 16-ӧд луннас ми чукӧртчам и вӧчам кывкӧртӧдъяс заочнӧй чупӧд серти. То есть бӧръям найӧс, коді петас очнӧй чупӧдӧ. 17-ӧд апрельын нин ми тіянлы тайӧ юӧрсӧ сетам. То есть гӧгӧрвоана, мый ми кутам дасьтыны министерство приказ, и медым тіянӧс не сёрмӧдны, медым ті водзвыв тӧдмаланныд тайӧ кывкӧртӧдъяссӧ, ми найӧс пуктам контактын. То есть миян группаын, ті нин ассьыныд овъяснытӧ аддзанныд, коді прӧйдитіс, а тшӧтш бӧрынджык, сёрӧнджык официальнӧй воас министерство приказ. Тіян районъясӧ, управлениеясӧ, школаясӧ, тіян кияс выланыд тшӧтш лоас. Тайӧ нин сы могысь, медым тіянӧс лэдзисны удж вылысь локны очнӧй тшупӧд вылӧ. Так, нӧшта мый колӧ шуны, мый уджъястӧ тіянлы колӧ ыстыны торъя адрес вылӧ. Адрессӧ индӧма положениеын: komikonkurs@kriro.ru. Татшӧм таво миян лоис корӧм торъя вӧчны электроннӧй адрес. Гашкӧ, тіянлы привычнӧйджык, рочӧн кӧ шуны, ыстыны миян центрлӧн, лабораториялӧн адрес вылӧ, но таво конкурснӧй уджъяс кутам видлавны торъя почта вылын. И нӧшта кӧсъя, ёртъяс, тӧдчӧдны татшӧмтор, мый ті кӧ мӧдӧдінныд конкурс вылӧ удж, ті, пожалуйста, виччысьӧй вочакыв, мый тіян конкурснӧй удж миянлы воис. Ми тіянлы гижам: да, уджныд воис, босьтім, видлалам. Татшӧм письмӧыс кӧ тіянлы эз во, ті либӧ миянлы звонитӧй, либӧ выльпӧв ыстӧй, то есть мед ті тӧдінныд, мый збыль миянӧдз уджныд воис, потому что овлывлӧн татшӧмторъяс миян конкурсъяс дырйи, мый уджсӧ ыстӧмаӧсь, эз во, и артмӧ, мый кытчӧкӧ костас вошӧма. Кор, значит, колӧ шуны, мый кутшӧм миян, кыдз апрель помын, положение серти очнӧй тшупӧдсӧ пасйӧма апрель помын. Тайӧ абу стӧч дата, сы вӧсна мый тані лоӧма ичӧтик торкӧм приказын, и дзик стӧч лун миян абу, но тіянлы тӧд вылӧ тайӧ лоӧ май шӧр. Кутшӧм стӧч лунъяс, ми тіянлы юӧртам сёрӧнджык. То есть кыдз сӧмын министерство приказ петас, ми тіянлы шуам, кутшӧм тайӧ лоӧны лунъяс. Но ориентировочно тайӧ середина мая, рочӧн кӧ шуны. Мыйла ми нӧшта тайӧ лун индам, кадсӧ, сы вӧсна мый буретш тайӧ кадас, май 14-ӧд лунсянь май 26-ӧд лунӧдз, лоӧны коми кыв да литература велӧдысьяслы курсъяс. И тані кӧ экран мӧдар, экран, то есть сэтӧні, кӧні ті кывзанныд, да, эмӧсь курсъяс вылӧ локны кӧсйысьяс, гашкӧ, кодкӧ эз конкурсӧ пырӧдчы, а кывзӧ водзӧ вылӧ, шуам, да. Ми, кыдз шуласны, пользуясь случаем, кӧсъям шуны, мед бы эськӧ курсантъяс, слушательяс локтісны водзджык. То есть гӧгӧрвоана, мый первой луннас, кыдзи пыр, расписание серти тіянлы пуктӧны уджалан занятиеяссӧ 2 чассянь. А конкурсыс кӧ заводитчас, шуам, да, май 14-ӧд лунӧ асывсяньыс, то бур бы эськӧ вӧлі тіянлы конкурс аддзыны нин воссьӧмсяньыс. Сы вӧсна та кузя ми бара жӧ кутам, наверное, слушательяскӧд торъя удж нуӧдны, да. Вот, и юӧртам. Но бур бы эськӧ вӧлі, локтінныд кӧ, коми кыв велӧдысьяс, асывсяньыс, да. Кӧть эськӧ занятиеныс заводитчӧ 2 часӧн. Так, кыдзи и кольӧм во, конкурсыс лоӧ кык лун чӧж. Медводдза лунас кутанныд петкӧдлыны медводз визитнӧй карточка. Быть колӧ, мед тіянкӧд вӧліны отсасьысьяс, кӧнкӧ включитны презентация, кӧнкӧ музыка, кӧнкӧ мыйкӧ сетны, кӧнкӧ мыйкӧ отсыштны и сідз водзӧ. То есть мед тіян вӧліны ас йӧз. Тайӧ бурджык и тыдовтчӧ кык вося конкурсысь, кор эм сэтшӧм группа поддержки, конкурсант асьсӧ кылӧ бурджыка. Тайӧ зэв бура тыдалӧ и кылӧ конкурсантъяслӧн петкӧдчӧмысь. И сы вӧсна яндысьтӧг босьтӧй, аддзӧй татшӧм позянлун, мед бы эськӧ лэдзисны велӧдысьястӧ. Зал миян лоас, тӧрӧдчам ставным, сы вӧсна мед бы эськӧ вӧліны сэтшӧм йӧзыс тіян. Визитнӧй карточка ми нуӧдам ӧбед кадӧдз, пажын бӧрын миян лоас круглый стол. Положениеын тіян гижӧма кольӧм вося темаыс. Тавося темаыс лоӧ мӧд. Йитчӧма лоӧ коми культура вокӧд, то есть таво, гӧгӧрвоана, мый восӧ сиӧма культуралы, такӧд жӧ ми и йитім гӧгрӧс пызанлысь темасӧ. Темаыс кутас шусьыны тадзи, верманныд пасйыштны. Кытчӧдз лоӧ сьыланкывъя коми, сэтчӧдз вужйыс му вылысь оз ор. Выльысь висьтала, мед удитад пасйыны. Кытчӧдз лоӧ сьыланкывъя коми, сэтчӧдз вужйыс му вылысь оз ор. Вот татшӧм лоӧ гӧгрӧс пызанлӧн темаыс. Коді кутас нуӧдны, кыдзи кутас мунны сёрниыс, тайӧс ті тӧдмаланныд конкурс дырйи. Та вылын медводдза луныс конкурслӧн эштас. Мӧд луннас кутанныд петкӧдлыны мастер-класс. Мастер-классӧ кутанныд петкӧдлыны как раз вот сійӧ слушательяс вылас, кодъяс локтасны курсъяс вылӧ. То есть найӧ лоӧны тіянлы челядь пыдди, ичӧтик группаясӧн. И, ну, наверное, тайӧс ӧні положениеын шуны, да, коді верман, коді вермасны, лоасны вермысьясӧн заочнӧй тшупӧдын и петасны очнӧй тшупӧдӧ, сы бӧрын нӧшта лоӧ чукӧртӧма заявкаяс, медым эськӧ тӧдны, мый тіянлы колӧ, медым петкӧдчыны конкурсын. То есть пасъянныд ставсӧ, мый тіянлы колӧ, ми постарайтчам тіянлы ставсӧ тайӧс дасьтыны. Талунъя лун кежлӧ, значит, конкурсӧ миян пырӧдчис сизим морт: квайт велӧдысь да ӧти воспитатель. Кутшӧм муниципалитетъясысь? Тайӧ Сыктывкар, ӧти морт, Инта, ӧтик морт, Троицко-Печорск, ӧти морт, Удора районысь ӧти морт, Кӧрткерӧс районысь ӧти морт и Луздор районысь кык морт. Вот татшӧм миян серпас артмӧ талунъя лун кежлӧ. Эмӧсь кутшӧмкӧ юалӧмъяс, но юалӧмъяс ме пока ог аддзы, аддза, мый 35 морт миян дорын кывзӧны, но вот Ухта кар гижӧма. Ну и пока ставыс. Ёртъяс, эмӧсь кӧ юалӧмъяс, гижӧй, ми вочавидзам. Так, а ӧні ме чайта да сета кывсӧ Валентина Михайловналы. Валентина Михайловна кольӧм во и воддза во, воддза во, да? Кольӧм во вӧлі конкурсантъясӧс донъялысьяс лыдын, то есть жюри. Кыкнан лунсӧ зэв сюся видзӧдіс конкурссӧ и кӧсйӧ висьтавны, юксьыны аслас мӧвпъясӧн конкурс серти. Позьӧ, да? Так, да, да, да. Ну, бур лун, пыдди пуктана велӧдысьяс, кӧнкӧ управлениеын уджалысьяс, коді кывзӧ миянӧс. Да, конкурс, кольӧм вося конкурс. Кажитчис, мый абу лёка дасьтысьӧмаӧсь конкурсантъяс. Сӧмын вӧлі эз ёна кыдзи вот меным, коми мортлы, ачым эськӧ сэтшӧм жӧ, наверно, да. Зэв коми сёрнитан ногыс миян оз артмы мыйлакӧ. Ме думайта, колӧ водзджык неуна думайтыштны, мӧвпалыштны, медым этшаджык роч кывсӧ пыртны ассяным коми сёрниӧ. Абу нин сэтӧні мыйкӧ разӧдам ли, мыйкӧ сэтӧні пришивайтам, зэв ёна радейтӧны тадзисӧ сёрнитны телевизорад. Комиӧн сёрнитӧны, а джын кывйыс роч. Либӧ кыв джынйыс роч, то коми, мӧд джынйыс рочӧн шуам. Велалӧмаӧсь нин тадзи сёрнитны мыйлакӧ, ассьыным сёрнинымӧс, мича сёрнинымӧс дзугам. Кыдзи Юшков шуліс, урӧстам, мисьтӧммӧдам. Колӧ, дерт, сыысь, наверно, челикаын асьнымӧс, кыдз колӧ шуны, шыбыльяссӧ, мынтӧдчыны сыысь, да. Ну вот. Ме челика сувтла, наверно, сразу очнӧй юкӧн вылас, да? Ну, заочнӧй, дерт, видлалам тоже, кыдзи мый. И йитӧдыс, мый ті гижанныд заочнӧй конкурсӧ, вот, Татьяна Владимировна висьталіс нин ассьыныд могъяссӧ, кыдзи ті висьталінныд, ме сэні вӧлі, ме эн ті правильнӧ сужу. Эссе. Эссе. Вот, эссеас мый гижанныд, дерт, эськӧ колӧ, медым эссеас, мый ті восьтінныд, медым воссис тані конкурс вылас петкӧдчӧмас. Тіян тшӧтш. Кутшӧм могъяс, мый вермӧнныд, сідз водзӧ. Медым кутшӧмкӧ ногӧн тіян эссеыд йитчис тайӧ петкӧдчӧмыскӧд. Ну и сідз, визитнӧй карточка. Визитнӧй карточка — тайӧ тӧдмасьӧм. Ті петкӧдланныд, коді. Тайӧ ме, тайӧ менам портрет, со ме кутшӧм. Вот татшӧм ногӧн кыдзкӧ колӧ. И сёрнитӧ лӧсьӧдны сідзи, медым асьнытӧ матыстны видзӧдысь дорас кутшӧмкӧ ногӧн, медым ті кажитчинныд медъёна, наверно, быдӧн сідзи думайтӧ, чайтӧ. Вот. И оз ков лӧсьӧдны, медым вӧлі сійӧ трибуна вывсянь, кутшӧмкӧ собрание вылын сёрнитӧм кодь. Кыдзкӧ мӧд ногӧн жӧ. Гажаджыка, кокниджык, мича кывйӧн сёрнитны. Ну, презентация сійӧ тіян делӧ, лӧсьӧданныд, ещӧ кодӧскӧ ёртъястӧ вайӧданныд, медым ассьыныд вӧліс кыдзкӧ кокниджык сцена вылас петкӧдчыны, кутны, сідз водзӧ. И ёртъясыд, дерт, лоас тіян кыдзи подув пыддиыс. Вот. Гӧгрӧс пызанад сёрнитны тоже колӧ, мый кутасны юасьны. Дерт, сійӧ лоӧ йитӧма миян чужан кыв велӧдӧмкӧд. Мый кӧть и культура. Культураыс миян кӧть и сьыланкывъясыс, сійӧ тоже жӧ коми сьыланкывъясыс. Кыдзи сійӧс велӧдны, кыдзи сы дорӧ пуктыны ассьыд сьӧлӧмтӧ и сідз водзӧ. Ми сэтшӧм кывъястӧ, вот сідзи колӧ да тадзи колӧ, ставӧн тӧдам. Ме думайта, быдӧнлы колӧ висьтавны сійӧс, кутшӧм ассьыныд водзмӧстчӧм вӧліс вот ӧнія, бӧръя каднас лоӧмторъясыскӧд йитӧдын, позьӧ шуны, кутшӧм воськовъяс ті вӧчинныд, медым артмис сідз, мед челядь, шуам, велӧдісны чужан кыв, коми кыв. Медым эз ӧтдортчыны и, шуам, коді оз на тӧд коми кывсӧ, кыдзкӧ вот колӧ петкӧдлыны сійӧ воськовъяссӧ, кутшӧм вермӧмъяс тіян лоисны вот тайӧ тшупӧдас. Медым уджыс тіян эз быр асланыд, медым век вӧлі кутӧд, мый ми олам Коми муын и Коми муын олысьяслысь. Кӧть кывсӧ, но любитӧс, ме эн шуа, коді оз тӧд, колӧ тӧдны, а коді велӧдӧ чужан кыв, сійӧ, дерт, колӧ, наверно, тӧдмасьны и грамматикаӧн, гашкӧ, кодкӧ водзӧ пондас велӧдчыны, сійӧ уже тіян дело, конечно. Но петкӧдлыны и сёрнитны сы йылысь, мый ті асланыд, кутшӧм пай тіян лоис тайӧ уджас, сійӧс тоже колӧ петкӧдлыны. Наверно, ме думайта, мый сэтшӧм юалӧмъясыс, коді пондасны нуӧдны тайӧ гӧгрӧс пызансӧ, лоасны. Менам первой сідзи, сы вылӧ надейтча. Вот. И, дерт, колӧ сёрнитны ставлы. Колян вося гӧгрӧс пызан вылын эз ставыслӧн, буракӧ, юргы сёрниыс, но мый тайӧ колӧ ставлы лӧсьӧдчыны, кӧть ичӧтикӧн да ичӧтикӧн сёрнитыштам, сійӧ сійӧ юалӧмъяс вылас, кутшӧм лоасны. И сёрнитны мича коми кывйӧн старайтчыны, конечно. Мастер-класс йылысь. Колян воын, значит, мастер-класс, кыдзи сійӧ шусьӧ, мастер-класс сідз колӧ петкӧдлыны, эз жӧ, дерт, ставыслӧн артмы, но колӧ шуны, эз лёка петкӧдчыны конкурсантъяс миян. Вот. Мастер-класс, сылӧн аслас корӧмъяс эмӧсь. Мастер-класслӧн. Медводз обязательно колӧ петкӧдлыны, мед, дерт, абу дзик стӧча, тырвыйӧ ли мый ли. Медводз колӧ висьтавны, кутшӧм велӧдан ног, языковой урок ли, ну, кӧть мый. Сэтшӧм шуис Татьяна Владимировна, дополнительное образование. На это уже подошли сейчас, ну, помню. Кутшӧм могъяс, кутшӧм выль сикас велӧдан ногъясӧн вӧдитчанныд урокъястӧ нуӧдігӧн, урокъястӧ дасьтысигӧн, кыдзи корсянныд, сідз водзӧ. Вот сійӧ системасӧ ичӧтика колӧ восьтыштны. И мый тіян артмис, медся бурыс, медся лӧсьыдыс, петкӧдлыны 20 минут чӧжӧн. Сідз, по-моему, 20 минут. Мастер-классыс. 20 минут? Ӧдз. Ӧдз. 20 минут ӧдз. Сійӧ здукнас кужны петкӧдлыны дженьыда, но зэв тор, мый тіян артмӧ, мый тіян бурыс. Гашкӧ, кутшӧмкӧ ногӧн даже висьтавны, кутшӧм вермӧмъяс лоисны тіян велӧдчысьяслӧн, сідз водзӧ. Вот мый артмис. Вот сійӧс петкӧдлыны сійӧ мастер-класс вылас. Но медводдзас, кыдзи водзкыв пыдди, обязательно колӧ висьтавны, мыйла ті сійӧс босьтінныд, сійӧ велӧдан ногсӧ, кыдзи сійӧ тіян мунӧ, и сідз водзӧ. Ну, первой могыс, мича сёрни, лӧсьыда. Ну, валӧ, не просто сідзи вот ме сійӧс висьталі, шуи тадзи и ставыс. Эз, мед вӧлі кыдзкӧ вот сійӧс, ме колӧ шуны, подулалӧма и сигӧртӧма, вот мед татшӧм зэв мича сёрни артмис быдӧнлӧн. И мый сэсся. Сія ставныдлы зэв бура петкӧдчыны. Видимо, это коді локтӧ конкурсӧ, найӧ ставӧн нин дасьтысьӧны и кӧсйӧны лоны ставӧн медводзын, медбурӧн. Вот, став бурсӧ тіянлы. Всё. Аттьӧ, Валентина Михайловна. Миян дорӧ локтіс нӧшта Алексей Николаевич Рассыхаев, тоже кольӧм во вӧлі конкурс донъялысьяс лыдын, пукаліс жюриын, воддза вонас, буракӧ, тіянлы, да. Вот, соответственно, сейчас ми тоже сетам кыв, но медводз юалӧм воис. Мастер-класс, визитная карточка на очном этапе или на заочном? Тайӧ сёрниыс мунӧ мастер-класс йывсьыс, коді лоӧ тані нин, очнӧй тшупӧд вылын, кодӧс ті татӧні локтанныд и кутанныд петкӧдлыны. Визитнӧй карточкаыс тшӧтш. То есть визитнӧй карточкаыс, тайӧ медводдза удж, сы бӧрся медводдза петкӧдчӧм, конкурсное испытание шуны, короче, мӧд тайӧ круглый стол и коймӧд тайӧ мастер-класс. То есть куим татшӧм тшупӧда удж артмӧ очнӧй тшупӧдын. Вот. Значит, Алексей Николаевичлы сетам кыв. Видза оланныд, велӧдысьяс, садминчаяс. Збыль ме колян во медводдзаысь вӧлі и конкурс котыртысьяс лыдын, оргкомитетас вӧлі, и тшӧтш и вӧлі уджсӧ донъялысьяс лыдын. Заочнӧй тшупӧд вылас донъялі и очнӧй вылас. Мый медводз меным синмӧ усис. Дерт, ме абу велӧдысь, ме абу методист, велӧдан ногсӧ меным сьӧкыдджыка висьтавны, кутшӧм ногӧн колӧ бура, тыр бура тэчны. Ме донъялі коми кыв вӧдитчӧмсӧ. И та боксянь мый медводз меным синмӧ усис, кор ме видлалі сійӧс заочнӧй тшупӧдас на. Коми кыв велӧдысьяс, кодъяслы колӧ тыр бура сёрнитны, гижны комиӧн, тайӧ тӧдӧмлунъяс сетны велӧдчысьяслы. И артмӧ нин сэтшӧм ногӧн, мый гижӧдъясас зэв уна ошибка пантасьлӧ. Вот сэтшӧм и стилистическӧй, и грамматическӧй ошибкаяс. Вот тайӧ ставсӧ ме ас кадӧ видлі чукӧртны, да? Вот, и гижлі неуна сэтшӧм отчёт сяма, кӧні кутшӧм ошибкаяс паныдасьлӧны. Вот, дзик кокни сэтшӧм кывъясыс, ошибкаясыс. Велӧдім, да, абу колян кадын велӧдім, а велӧдім. Либӧ дзоридзьяс, чорыд шыпас пыр гижӧны. Куртчасьӧ, корӧ кык чӧвын гижны, да, а курт тӧдчӧ. Да, куртӧ быттьӧкӧ куртіс. Либӧ ветлӧдлӧ корабль вылын, да, вот. Тані некымын куим ошибка пыр. Вот. Сэсся мӧдтор мый меным синмӧ веськаліс, уна во чӧж нин лаборатория уна во чӧж сайын лӧсьӧдліс коми раскладкаяс, медым и ӧтуввезйын, и компьютерын ми вермим гижны ӧ, і шыпасъясӧн. А вот сэтшӧм ногӧн артмис, кор уджъяссӧ ми лыддям, сэні абу тайӧ ӧыс, кӧні кык чут пуктӧма, да, а эм о и выліяс кутшӧмкӧ апострофъяс. Шуйга, веськыдла боксяньыс, шуйга боксяньыс, кутшӧмкӧ сэн птичкаяс, галочкаяс, вот. А эм Коми Республикаса юралысьлӧн чӧктӧм, код серти колӧ вӧдитчыны ӧ, і шыпасъясӧн, кодъясӧс пыртӧмаӧсь кириллица раскладкаяс. Вот колӧ тайӧ шыпасъяснас вӧдитчыны, тайӧ дзик ӧтик нормируйтан документ, код вылӧ колӧ мыджсьыны. Мукӧд раскладкаясысь быдсяма шыпасъяс оз ков босьтавны, шуам, немеч раскладкаысь, финн раскладкаысь, венгръяслӧн сэні уна быдсяма татшӧм апострофъяса оясыс эмӧсь. Вот татшӧм шыпасъяснас оз ков вӧдитчыны. Эм миян оланпас, коді нормируйтӧ вот тайӧ ӧ, і шыпасъясӧн вӧдитчӧмсӧ. Тайӧс вот быттьӧкӧ окота тӧд вылын пуктыны тіянлы, да, медым тӧдны. И дерт, кор ми гижам ӧ, і шыпасъясӧн, сэки мичаджык гижӧдыс артмӧ. Вот тайӧ медшӧр сэтшӧм вӧзйӧмъяс менам, ну и дерт, вӧзъя очнӧй чупӧдас кутны асьтӧ повтӧма. Колян во, шуам, гӧгрӧс пызан нуӧдім коми кыв видзӧм серти, да, сэн Григорий Фёдорович Хатанзейский вӧлі нуӧдысьыс, и коми кыв велӧдысьяс сӧмын 10 минута мысти заводитісны сёрнитны, да, шуам, медым, шуам, татшӧм торйыс эз жӧ вӧв, колӧ повтӧмаджыка сёрнитны сійӧ мытшӧдъяс йывсьыс, ассьыныд вӧзйӧмъястӧ висьтавны. Ме чайта, мый таво татшӧмыс лоӧ жӧ, да, гӧгрӧс пызаныс. Вот. И сійӧ, дерт, тіянлы лоны повтӧмӧн, кывкутысьӧн. Вот. И чайта, мый ӧтувъя зільӧмӧн миян ставыс артмас. Аттьӧ зэв ыджыд. Аттьӧ Алексей Николаевичлы. Колӧ, наверно, содтыны, мый вот юалӧны, да, лоас-ӧ запись, петкӧдлӧ лёка, и таӧдз миянлы тоже звонитчисны, шуисны, мый ог вермӧй ставным талун видзӧдны тайӧ вебинарсӧ. Да, запись позяс видзӧдны, сӧмын юалӧмъястӧ нин сетны ковмас либӧ телефон пыр, либӧ электроннӧй почта пыр. Вот миянлы всё-таки эз гижӧдчыны, кутшӧм кар-районысь петкӧдчӧны, кывзӧны вебинарсӧ Печора, Ухта кындзи. Вот. Миянлы бы эськӧ окота тӧдны, абу кӧ зэв сьӧкыд, гижыштӧй. И вот нӧшта мый ме кӧсъя шуны. Галина Владимировна, конечно, восьтігас висьталіс, да, и тайӧс, наверно, тшӧтш колӧ тӧдны, мый конкурсын вермысьяс мунасны арнас Москваӧ петкӧдчыны сэтшӧм шусяна всероссийский мастер-класс учителей родных языков. И мыйӧн нӧшта миян колян во вӧлі торъялана конкурсыс, да, воддза восяысь, мый миян вермысьяс пукалісны донъялысьяс лыдын. И таво кольӧм вося вермысьяс тшӧтш миян пырасны жюриӧ, тайӧ Алёна Анатольевна Супряткина и Елена Михайловна Бутарина. То есть найӧ тшӧтш кутасны донъявны тіянлысь петкӧдчӧмнытӧ. И колӧ шуны, мый ветлісны кыкнанныс Москваӧ, петкӧдчисны, и ме чайта да, мый, гашкӧ, вот как раз конкурс дырйиыс найӧ тіянкӧд юксьыштасны, кутшӧма налӧн артмис тайӧ петкӧдчӧмыс. Но кутшӧмласны результат налицо, да, мӧд места и коймӧд места лои шедӧдӧма, как раз Коми Республикаын велӧдысьяс босьтісны тайӧ кык чупӧда мыйкӧ местасӧ, да, чупӧдсӧ. Ну, ме ог тӧд, ме чайта, мый миян ставыс. Эмӧсь кӧ юалӧмъяс кутшӧмкӧ, позис, конечно, сетны, но эськӧ гижны, наверно, абу. Зэв нимкодь, вӧлі 37 морт. Так, является ли конкурс «Коми велӧдысь» конкурсом профессионального мастерства? Тайӧ юалӧмыс, да, збыльысь вылӧ сувтӧ. И талун на миян тайӧ сёрниыс вӧлі, да, збыльысь вылӧ, гашкӧ, нимас абу гижӧма вот буретш тадзи, да, мый тайӧ конкурс профессионального мастерства. Но тайӧ позиция вылас ми суалам, мый тайӧ збыльысь тадзи, и мый тайӧ кутшӧмакӧ, ог жӧ, гашкӧ, дзик ӧти чупӧдӧ сувтӧд, шуам, «Учитель года» конкурскӧд, да, но уна торйын тайӧ конкурсыс миян тшӧтш сэтшӧм вылі чупӧда. И колӧ шуны, мый вӧлі татшӧм висьталӧм велӧдысьяслӧн, и, наверно, тайӧ збыльысь тадзи. Велӧдысьяс шуӧны вот мый: миянлы ёна интереснӧйджык ӧти боксянь и сьӧкыдджык вермасьнысӧ тайӧ конкурсас, то есть «Коми велӧдысь» конкурсын, чем конкурс «Учитель года». То есть тані «Коми велӧдысь» конкурсас колӧ вермасьны буретш коми кыв велӧдысьяс пӧвстын. И лоны сэтшӧм коми кыв велӧдысьӧн, мед эськӧ тэ лоин вот 12 велӧдысь пытшкас медся бурӧн, либӧ первой вонас вӧлі 40 сайӧ морт, 40 мортысь медся бурӧн. Мен кажется, тайӧ конкурсыслӧн, кыдз коми кыв велӧдысь ним шедӧдан конкурслӧн кӧ, да, медбур коми кыв велӧдысь ним кӧ шедӧдан, тайӧ ёна бурджык конкурсыс, шуам, если кӧ тэ пырӧдчан «Учитель года» конкурсӧ. Вот. Тані быттьӧкӧ нимыс донаджык, шедӧдӧм нимыс донаджык, чем вот, шуам, мӧд конкурсас. А шуны, мый тайӧ конкурс профмастерства, ме шуа, мый да. Вот. Но гашкӧ, кыдзи вот ӧні висьталӧны, аттестациякӧд кӧ йитны, гашкӧ, мыйкӧ озджык тырмы, шуам, челядь вылын урок петкӧдлӧмыс абу конкурсас, тайӧ, гашкӧ, абу, да. Но миян ӧд могыс кутшӧм? Миян могыс дасьтыны федеральнӧй конкурсӧ петкӧдчӧм вылӧ, да, то есть эм конкурс «Всероссийский мастер-класс», ми буретш сійӧ конкурс вылас мыччам, сійӧ положениесӧ босьтам миян конкурслы подулас, и дзик сэтшӧм жӧ уджъяс нуӧдам миян конкурс дырйи. Лоасны кӧ татшӧм вӧзйӧмъяс велӧдысьяссянь, да, то есть, шуам, таво, гашкӧ, точно нин ог, и збыль ог миян положение утвердитӧма. Гашкӧ, и лоас кӧ та вылӧ чӧртитӧма содтӧд сьӧм, кутшӧмкӧ содтӧд отсӧг, то колӧкӧ вермас лоны и сідзи, мый кутам и вочасӧн петны нӧшта и школаясӧ, и кутам нин петкӧдлыны мӧд челядь вылын, если кӧ миян видеофрагмент эм кутшӧмакӧ быттьӧкӧ, да, челядькӧд уджыс петкӧдчыштӧ жӧ быттьӧ, да. Но ті петкӧдланныд ас челядь вылын, ті ассьыныд челядьтӧ тӧданныд, тӧданныд, кыдзи колӧ матыстчыны, да, кыдзи колӧ шуны, кыдзи налысь колӧ корны, мед тіянӧс найӧ гӧгӧрвоисны, вӧчисны, мый тіянлы колӧ, да. А мӧд делӧ уджавны, шуам, дзик тӧдтӧм челядькӧд. Вот. Сы вӧсна лоӧ кӧ татшӧм корӧмыс и министерствосянь, лоӧ кӧ татшӧм вӧзйӧмыс, шуам, тіянсянь, велӧдысьяссянь, гашкӧ, тайӧс ми вочасӧн тоже кутам пыртны, паськӧдчыны. Сы вылӧ ведь и конкурс, мед, шуам, сійӧ сӧвмис, быдмис, бурмис. Вот. Нӧшта вӧлі юалӧм. Рочӧн-комиӧн велӧдысьясыс пӧ да, Валентина Михайловна, наверно, тіянлы, ме кыдз гӧгӧрвои. Сы вӧсна, гашкӧ, и сёрниыс оз сы вылӧ комиӧн артмы, кыдзи, гашкӧ, миян мукӧддырйиыс, вот, да, мый кӧнкӧ и рочӧн чинӧ. Ӧні нин, да, да. Но конкурсӧ петкӧдчигкежлӧ, конечно, колӧ да, шуам, дасьтысьны думыштӧмӧн збыльысь вылӧ. И вот нӧшта ӧтчыд кӧсъя тӧдчӧдны, гижанныд кӧ эссе «Мои методические находки». Вот тайӧ тіян методическӧй аддзӧмтор кутшӧмкӧ. И ті сійӧс петкӧдланныд, кыдз тіянын аддзӧмтор, да, и ті тайӧс аддзанныд сылысь результатсӧ. Ми и жюри донъялысьяс то видзӧдӧны, дерт жӧ, сы вылӧ, мед мастер-классад тіян тайӧ методическӧй находкаыд петкӧдчис. То есть тайӧ кӧ тіян аддзӧмтор, то тайӧ аддзӧмторсӧ вот петкӧдлӧй, да, мастер-классад. И кор татшӧм йитӧдыс эм, сэки, дерт жӧ, доныс тіян лоӧ ёна ыджыдджык. Так, ну и нӧшта колӧ вӧлі висьтавны. Тайӧ вебинар ми запись пуктам быть. Унаӧн эз вермыны, шуам, кодъяскӧ видзӧдны либӧ эз тӧдчы, либӧ, гашкӧ, позянлуныс абу юалӧмсӧ сетны. Быдтор и вермас лоны, сы вӧсна юалӧмъясыс ёна абу уна. Вот. Ну а сідз, телепонъяс тіян положениеын индӧма, группаын ми век эмӧсь. Верманныд гижны, верманныд звонитны юалӧмъяснад, да? Ме чайта, вот визитнӧй карточка серти, вот, Валентина Михайловна, Алексей Николаевич, да? Первой вонас, кор ми конкурсӧ нуӧдім, миянлы кутісны звонитчыны, и ми шуим, кыдзи бы эськӧ петкӧдчыны, да? И гашкӧ лои шуӧма, мый коми паськӧмын, няньӧн, солӧн, и сэки вот вӧлі петкӧдчӧма ставныс. Вот тайӧ быть корӧм или абу быть корӧм конкурсантъяс дорӧ? Кыдзи бы эськӧ вӧлі бурджык? Я тут петкаласын кылышкай. Ме чайта, мый велӧдысьыс кӧ унаысь нин пасьталіс сійӧс кӧ, сійӧ паськӧмтӧ, сылы сійӧ лӧсялӧ аслас кӧ, да, дерт, сылы колӧ петкӧдчыны, позьӧ петкӧдчыны. Вот, а мортыс кӧ, шуам, некор эз пасьтавлы и корны, да, и корны да пасьтавны, шуам, ӧти районын чужис, мӧд районлысь пасьтавны паськӧм, дерт, сійӧ, вот, кутшӧмкӧ клоунада. Тэн, гашкӧ, сійӧ оз юкӧ. А вот меным петкӧдлыны и збыль виччысьӧма кӧ сійӧ мортыслӧн аскылӧмыс кӧ, кыдзкӧ. Быть колӧ вот татшӧм паськӧм. Ну, элемент сяма. Да. Кыдз кажется, мичмӧдыштны, кыдз сьӧмӧдыс, юрас, юркыдз. То есть ме чайтӧм серти, вот мед коми кӧрыс конкурсыслӧн кыліс, да, меным вот первой вонас зэв ёна сійӧ нин сьӧлӧм вылӧ воис, кор сцена вылас петісны, ставыс пӧшти вӧлі коми, сарапанаӧсь, паськӧмаӧсь. И вӧлі тӧдчӧ, вот тайӧ татшӧм районысь, тайӧ татысь, тайӧ сэтысь локтӧма. И сэтшӧм вӧлі мича, но ме ог шу, мый, гашкӧ, быттьӧ, вот, збыльысь, Алексей Николаевич, мортыслӧн кӧ абу, так сійӧ абу и быть коланатор, то есть ті видзӧдӧй асьныд кыдз конкурсантъяс. Гашкӧ, тіян асланыд кутшӧмкӧ эм мӧд пӧлӧс видзӧдлас, вот колӧ пӧ тадзи. То есть тані огӧ ми кутӧй кутшӧмкӧ торъя корӧмъяс урчитны, индыны, татшӧм торъяс абу. Ӧні жӧ вӧлі современнӧй паськӧмыс, это стилизованнӧй, да? Стилизованнӧй, да, парса велӧдысьяслӧн, но, сэтшӧмыс, велӧдысьяс. Ну, чё-то узорын мичмӧдыштӧма, парса велӧдысь, чё-то сэтшӧм. Это ничего. Кыдз нин аслас, да? Кыдз нин аслас, да. Так, ну мый, мастер-класстӧ вот ми ӧні юалім 20 минут, да, 15, 20 минут. То есть вот тайӧ тоже миян вӧлі корӧм, да, регламент, мед бы эськӧ ті тӧрӧдчинныд сійӧ кадас, кодӧс урчитӧма, визитнӧй карточка кӧ шуӧма 10 минут, 10 минутысь не тӧрджык. То есть тайӧс тоже бара жӧ донъялысьяс видзӧдӧны, мед эськӧ кадысь кадӧ тӧрӧдчинныд. Мый ещё? Ме чайта, мый ставыс, да? Кымын мортӧс лоӧ бӧрйӧма велӧдысьясысь. Но сійӧ кутас, наверное, тыдовтчас, уна воас миян велӧдысьяс, да? Но нин кык во подряд, ме помню, воддза вонас тоже сэтшӧм вӧлі. Миян вӧлі кӧкъямыс да нёль, кӧкъямыс плюс четыре, рочӧн, конечно, кӧкъямыс велӧдысь, нёль воспитатель. 12 мортӧн вӧлі кыкнанысьсӧ. Кыкнан воас. Скорее всего, и таво лоас сідзи жӧ, ме чайта. Вот, зэв ёна кора, Кослан гижис, Удора, чего, считаешь, кодысь. Вот, ну, ме думайта, мый ставыс. Да? Аттьӧ ставныдлы видзӧдӧмысь, Катерина, пока мӧдарысь ме кутчыны, ставныдлы. Вот, ставныдлы зэв ыджыд аттьӧ, став бурсӧ. Став бурсӧ. То остановить запись. На всякий случай ещё. Всё равно метка челядь. Так, милям. Оригиналы, оригинал. Диссертация, ведь, ну, диссертация, собственно. Обсуждаете? Куда? Ну, абу миян, сійӧ гижӧма Псковын, дорысь.